Hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang. Amen. Kwưh kơ Aê Diê Êwa Kpă Myang. Ơ Aê Diê Êwa Kpă Myang, Pô yuôm myang êdimima, hmei akâo kơ ih trŭn hriê bŏ ai tiê hmei, jing phung đăo knang kơ Aê Diê, leh anăn čuh pui klei mpŭ khăp kơ Aê Diê hlăm ai tiê hmei. Hmei akâo kơ Aê Diê brei Aê Diê Êwa Kpă Myang trŭn hriê lŏ mkra djăp mta hlăm lam kăt kơ tač. Hmei akâo kơ Aê Diê, mphŭn dô brei leh Aê Diê Êwa Kpă Myang trŭn hriê bŏ hlăm ai tiê phung ƀĭng kna. Ară anei hmei ăt akâo mơh kơ Aê Diê brei Aê Diê Êwa Kpă Myang lŏ trŭn hriê, bi juh mtô mjuăt hmei ngă djăp bruă jăk kyua hdrĭng bruă yuôm Khua Yêsu Krist Khua hmei. Amen. Kwưh đăo mpŭ. Kâo đăo mpŭ knŏng kơ sa Aê Diê jing Ama Myang êdimima. Kâo đăo mpŭ kơ Khua Yêsu Krist jing Anak Aê Diê Pô Pĭn, jing Khua hmei. Mơ̆ng klei myang Aê Diê Êwa Kpă Myang, ñu tŭ leh asei mlei hlăm tian Maria êrai nuah. Ênuk Pŏng Pilat ngă khua, tŭ klei djiê knap ti bi kal kpă, djiê leh anăn arăng dơr, trŭn anôk phung djiê dôk. Hruê tal tlâo lŏ dơ̆ng hdĭp mơ̆ng anôk klei djiê, đĭ ti adiê, dôk tĭng hnuă Aê Diê Ama ktang myang êdimima. Hruê êdei mơ̆ng adiê lŏ trŭn hriê čiăng phat kđi kơ phung hdĭp wăt phung djiê. Kâo đăo mpŭ kơ Aê Diê Êwa Kpă Myang. Kâo đăo kơ êpul kpă mâo tar rŏng lăn, kơ phung kpă. Kâo đăo klei pap brei klei soh. Kâo đăo kơ asei mlei mnuih djiê hruê êdei lŏ hdĭp. Kâo đăo kơ klei hdĭp hlŏng lar. Amen. Kwưh Ơ Ama hmei ti adiê. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă. Ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Kwưh mpŭ kkuh. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Kwưh hing ang. Hing ang kơ Aê Diê Ama wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, mâo leh êlâo hlŏng lar wăt ară anei, leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn mtlaih hmei đăm brei lĕ hlăm war pui. Brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ phung mngăt mnuih dôk čang kơ klei ih pap. Amen. Kwưh añŭ, kwưh êma mta klei hơ̆k. Tal sa, Yang Adiê hưn kơ amĭ Maria srăng dơ̆ng tian kơ Pô Bi Mtlaih. Drei akâo bĕ brei mâo klei yuôm jăk luă gŭ hlăm ai tiê. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă. Ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Hing ang kơ Aê Diê Ama wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, mâo leh êlâo hlŏng lar wăt ară anei, leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn plah hmei đăm brei lĕ hlăm war pui, brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ phung mngăt mnuih dôk čang kơ klei ih pap. Amen. Tal dua, amĭ Maria nao čhưn kơ Êlisabet, drei akâo bĕ brei mâo klei thâo khăp kơ mnuih. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă, ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah plah brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Hing ang kơ Aê Diê Ama wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, mâo leh êlâo hlŏng lar wăt ară anei, leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn plah hmei đăm brei lĕ hlăm war pui, brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ phung mngăt mnuih dôk čang kơ klei ih pap. Amen. Tal tlâo, amĭ Maria kkiêng kơ Khua Yêsu hlăm ƀăng kơưp, drei akâo bĕ brei mâo ai tiê ƀun knap. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă, ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah plah brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Hing ang kơ Aê Diê Ama wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, mâo leh êlâo hlŏng lar wăt ară anei, leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn mtlaih hmei đăm brei lĕ hlăm war pui, brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ phung mngăt mnuih dôk čang kơ klei ih pap. Tal pă, amĭ Maria myơr Khua Yêsu hlăm sang mpŭ, drei akâo bĕ brei mâo klei yuôm jăk thâo gưt asăp Aê Diê. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă, ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Hing ang kơ Aê Diê Ama wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, mâo leh êlâo hlŏng lar wăt ară anei, leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn mtlaih hmei đăm brei lĕ hlăm war pui, brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ phung mngăt mnuih dôk čang kơ klei ih pap. Tal êma, amĭ Maria lŏ ƀuh Yêsu hlăm sang mpŭ. Drei akâo bĕ brei thâo pioh klei sĭt suôr hŏng Aê Diê nanao. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă, ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Hing ang kơ Aê Diê Ama wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, mâo leh êlâo hlŏng lar wăt ară anei, leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn mtlaih hmei đăm brei lĕ hlăm war pui, brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ phung mngăt mnuih dôk čang kơ klei ih pap. Klei kwưh kơ mniê mtao. Ơ mniê mtao, amĭ êmĭt ênang, ih jing klei hdĭp, klei hơ̆k, leh anăn klei knang hmei. Ơ amĭ pô khăp, hmei jing anak Êwa, dôk hdĭp ti lăn ala, ur iêu ih, hmei dôk hlăm anôk bŏ hŏng êa ală anei, ih kwưh kơ ih đru brei. Ơ amĭ, ih yơh pô mgang hmei, akâo ih dlăng brei hmei hŏng klei pap, leh klei hdĭp anei, brei kơ hmei dưi ƀuh Khua Yêsu anak ih pô myang êdimi. Ơ Maria kpă êrai ênuah, ih yơh bŏ hŏng klei pap, ih yơh bŏ hŏng klei khăp, ih yơh bŏ hŏng klei êmĭt ênang. Ơ Maria kpă ênuah jih klei hdĭp. Amen. Klei kwưh mni jăk. Kâo mni jăk kơ Aê Diê jing pô jăk ênang êdimima. Amâo lui ôh kâo amâo mâo hlŏng lar, ƀiă kkiêng hĕ kơ kâo, kiă kriê wăt mgang kâo nanao. Hŏng brei hĕ Aê Diê tal dua trŭn ti lăn ala jing mnuih, tui klei soh, tŭ djiê ti kyâo bi kal kyua kâo, wăt brei thiăm kơ kâo đăo kpă mơ̆ng Aê Diê hŏng tŭ lu klei yuôm jăk, wăt lu gru myang mơ̆ng êpul kpă, leh anăn brei leh kơ asei kđeh kâo hruê anei mâo djăp mta klei jăk, dŏng kâo huĭ djiê hĕ, amâo hmao gah mâo yŏng hƀlŏk kmhal kơ klei soh. Snăn si phung kpă ti ala mtao adiê mni jăk kơ ih, ăt snăn mơh kâo guôp hŏng diñu myơr kơ ih klei mni jăk. Amen. Klei kwưh knang hmăng. Hmei knang hmăng kơ ih, Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê. Akâo đăm hngah ôh klei hmei kwưh kơ ih hlăm klei dleh dlan knap mñai. Ơ Maria êrai ênuah bŏ hŏng klei guh kơang, dŏng đru nanao hmei mtlaih mơ̆ng djăp mta klei jhat. Amen. Tlâo mta klei akâo. Ơ tiê boh kpă êdimima Khua Yêsu, dlăng pap kơ hmei. Ơ tiê boh doh ênuah êdimi amĭ Maria, kwưh brei kơ hmei. Ơ pô kpă Yôsep ƀĭng doh jăk amĭ Maria jih klei hdĭp êrai ênuah, kwưh brei kơ hmei. Ơ mniê mtao brei klei êđăp ênang, kwưh brei kơ hmei. Ơ mniê mtao ktrâo êlan kpă jăk, kwưh brei kơ hmei. Ơ phung kpă djiê kyua klei đăo ti Việt Nam, kwưh brei kơ hmei. Ơ phung kpă êkei mniê ti ala mtao adiê, kwưh brei kơ hmei. Hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang. Amen.